Welcome to today Fresh Manna. Pass it on. Matthew 10:6 to 14. But make una go meet Israel people, wey be God sheep wey lost. As una dey go, make una preach the message, say God kingdom don near. Make una heal people wey no well, wake people wey don die, cure lepers, and drive demons comot from people body. Na free God give una this power, so make una give am out to others for free too. Make una no carry any money follow body, or carry bag or extra dress, sandal or walking stick, because the people wey una go meet go give una everything wey una want. When una enter any town or village, make una look for person wey ready to receive una for im house. Make una stay with am until una comot from that town. Any house wey una enter, make una greet the people wey dey inside. And if the people inside the house welcome una, make una peace stay with them. But if dem no welcome una, una peace go comot back to una. If the people no welcome una or listen to una message, make una shake their sand comot from una leg as una dey leave that house or that town. To pass something on simply mean to give another person wetin no dey useful to you again, or wetin dem don give you to give dem or suppose to give another person to use. Person fit pass anything on, good or bad, physical, material, emotional or spiritual things. All of us don collect genes, family inheritance and character from our lineage. I fit even talk say I pass my own look give my pikin. Na the male version of me. And who know, he fit pass am on to im own children later on. Verse 8 talk say, "Freely you don receive, freely give." Pass am on. We no suppose to dey hire out wetin the Lord don give us free through im death. We no dey charge, we no suppose to charge money to use God-given gift and the talents dem. But we suppose to fit receive gift and support for wetin we dey do. The gospel na life of pass it on. If we read Matthew 25:31 to 46, we go see say anytime when we pass something give another person, na the Lord we dey give am to. This one suppose to ginger us to do good to everybody, according to Galatians 6:10, no matter who dem be. You know, you don hear of Christian leaders wey dey expect payment before they go do anything. They want you to pay them for anointing, for ordination, or to mentor people. How much dem pay to receive wetin dem dey use and wetin dem dey charge for? Elijah journey of passing on im mantle dey for 1 Kings 19, as God instruct am. Elijah don tire, he wan go home, but God no gree make he go until he pass on all the gift inside am. From verse 15, we see am pass on everything wey God give am to Hazael, Jehu, and finally to Elisha. Each person receive specific anointing and grace from am. Everything wey God don grace us with na for earth use. When we die, we suppose to go empty, because those things no get use for heaven. Pass am on. Elijah, as fiery as he be, he no dey need the anointing for where he dey go. Na so e be for us too. We suppose pass anything wey we no dey use, wey no dey useful to us again, give somebody else wey need am and wey go use am. We dey learn and we dey study scripture, but we dey keep the knowledge inside us, when people dey outside wey dey wait make we encourage, support, motivate, and bless them with wetin we know. Christ don load us with different kinds of gifts. We full with spirit of holiness, called to specific work, instructed for that work, and commissioned to go testify the gospel of God's grace. In short, pass all those things on. Wetin you get wey you fit pass on to somebody today? Wetin God dey tell you to pass on wey you dey drag your leg for? As person dey reach one stage or age for life, we dey think say we suppose to get somebody wey go carry our legacy. Na so e be too for God thing. God expects to do the same with wetin he give us, because say e plenty to reach everybody. Moses for Deuteronomy 34 verse 9 pass im mantle give Joshua to continue wetin im no go fit do again. Sometimes, wetin God call us to pass on no be only possession or position. E fit be our experience, testimony, wisdom, compassion, and time. Some people prayer go strong because we share how God carry us through difficult season. Others go see road clearly because we take small time to teach, guide, or correct them with love. The enemy dey always dey make we think say wetin we carry dey small, or e no dey useful, or e dey too ordinary or too personal. But once we pass am on in obedience, God fit turn even the simplest thing to seed of transformation for another person life. One word of counsel, one heartfelt prayer, one practical act of kindness, or one encouragement at the right time fit become the divine answer wey person don dey wait for. When we understand this, we no go dey see our life as container to store blessings again. We go see am as channel wey heaven dey use to take flow to other people. So no keep am for yourself. If you no dey use am, make you give am away. No waste am or squander am. If another person go fit benefit from am, make you pass am on. Reflection questions. Wetin God don freely give me wey I suppose to intentionally pass on to another person? I get any gift, wisdom, encouragement or resources wey I don hold back wey fit bless another person today? Who God dey push me to encourage, mentor, support or bless with wetin he don put for my life? Make your prayer come be, Heavenly Father, thank you for anointing and gracing me for your purpose. Help me, Lord, to pass on anything wey I no need but wey go dey useful to another person. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And for Linktree, na God's Camp. And you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.